Kiambote, kiambote ku kanda diawukulu dia Ne Kongo. Ndioyo i mpangi eno Toyo Ne Kongo, kulunatinanga e nsamu. E mono napaika, diambu nginanga diau dia kamba e kanda. Vo kina e diambu ko, kimonika ko, kikala mpe ye ngindu ze baika ko vo, ngenda vova ma kizowa. I dina vo, wapaikidi e wunu, nzolele vo ye bambule mbundu ku kanda diawukulu, e kuma luzeye vo, konso nsuka ngonda, vwanda tuvwandanga. Muna associação ye ana Ne Kongo, tuvwandanga, twena si ngindu va kimosi. Tutalanga ki diambu tulenda vanga muna kula dieto dizingilanga e ku Mputu. I dina vo, paikidi, e bambule atu, e mbundu vo, ya i ngonda ye julho, July, juillet. E lukutakanu se lukala dia 27 de julho 2024. Lutomene za ntangu tuvanganga reunião, 17 até 20 horas. Kuma ki reunião, tuvwandanga va kimosi, tuzayaziana, twena kambinga e atu e ndiatilu, e nzingilu die kanda dieto. Mawukulu matwa vanga ma, twena kambinga e atu. Nzeye vo, e ngangu zeto ka zina zefwanana ko e kuma. Konso muntu ye ngangu zani, kansi kavena ye vata ko, dininanga vo, die konda zowa, die konda muntu unangi ntima mbi, die konda ndoki, die konda mpe nkwa ngangu. Awukulu, kakondwa ko e mu vata. Kansi, na vakala ye muntu uninanga e mbakisilu, ye ngindu, una ye ntindu die diatisilu vo, die vwandisila e mambu. Yandi vanganga e mambu. E mambu, mu kwena tomimena. I dina vo, e mono napaika, ngiza kulubambula vo, tukala modi mika mi mbwa. Lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Mputu twayiza. Ndiona wakonda kwani fwete mona vo, mu vokila, mu finga kinanga e mpangi yandi monikanga e dipa vo yandi mwivi. Kansi yandi nzimbu ze dipa kamonika zau ko. Kansi mu finga keninanga e muntu monikanga e nzimbu ze dipa. E zozo, ngindu ze atu. I dina vo, na mona vo, musi vata uninanga, musi kanda uninanga, kuvwandi ko vo kala vanda, mu kwena baki uninanga e ngindu vo, e mono nakale koko, e yandi se katoma. Vo toma tutwa vava, konso muntu kuna nzo ani keninanga, kalenda vava katoma. Kansi kwaku Mputu, mu salu tukwendanga, muna salu tukwendanga, konso muntu na e futulu ani, akumbanikanga e mu salu. E pavilwani. E diodio disonganga vo, e ndiona onkaka, zizingi kafutwanga, e mono zifioti futwanga, e ndiona, e diodio disonganga e nswaswani. Kansi kukadi kuna nzo aku kuko mu kuna we uninanga vo, e diodio kule koko kikwenda ko. Ah, ukingandi keninanga. E zozo ngindu zeno. Kuvingidi ko vo, na batakana. Se vava vo, mpangi ame mono tala ikulutalanga. Yeza kwame vo, lumbu ikele vingila. Watwa vove vo batakene kala. Se vava e atu. Kuza kuninanga e maladi mala. E kula, kula dieto. Kadi vovele ko vo, na wize kuna kula, fwete kala kaka nkwa ngangu. Fwete nate kaka e nzimbu vani ka twatoma. Lunda lunda kwaku nzimbu zaku, kansi mukwiza winangi mu kula. Mukwiza songi winangi polo. E lumbu gwanuka e diambu, edio diambu, vovele dio. Lumbu gwana e diambu diambote, edio diambu ngeye longokele. Nete kuna nzo aku, wele kamba ve muntu nka. E va nkufi, e kula dieto, kula die sie kanda va kimosi. Tuna sadiziani, tuna zayaziani, tutalanga vo ki fulu tulina sie koko vo mpasi vo, e mambu ma twatunge sina tutomisa mo. Dia 27 de julho 2024, 17 horas até 20 horas. E lukutakanu ku estação ya Brixton ikalanga. Kuna estação kaka ya Brixton. Tuka estação kuna sala, 13 minutos kwani. Lutoma sala, e ndioyo i mpangi eno, Toyo Ne Kongo. Tchau, tchau.